تساں کی کنکاں نی کٹائی وی دسی ہے، اس تو بعد کنکاں نی ڈھوائی وی دسی ہے۔ اے دو چیزاں جساں ہوئی جانیاں، اس تو بعد اچھنی ہے کنکاں نی گواہی۔ اے دا عوام کنکاں نی لدائی کری تے جائی رہی ہے، انہاں وی کنک گوانی ہے جی۔ او جائی رہیا جی ادھر۔ تا دانے نکلی رہے ہیں، اے دیکھ۔ دانے نکلی رہے، مطلب پہ رہے۔ دانے ہن بائی رہے جی تروڑے وچ جڑے نکلتے سن۔ راشد شبیر۔ جی ماڑے دوستو، السلام علیکم۔ امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہسو، خوش باش ہسو اور اللہ تعالیٰ دی حفظ و امان چ ہسو۔ میں راشد شبیر، سو تکی رہے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ آج تساڑی خدمت پھر حاضر ہاں جی اک نویں ویڈیو کنی تے۔ تا اس ویلے میں موجود ہاں جی اپنے گرائیں وچ۔ تا گراں آ اپنا ہیری بالا۔ ماشاءاللہ جی، بہت ہی پیارا گراں آ۔ تے ڈڈیال آزاد کشمیر وچ کنکاں نی کٹائی شروع ہوئی گئی ہے۔ سارا گراں تے کنکاں سوں فری ہو چکیا ہے، 90 سوں 95%۔ جڑیاں کوئی اکیاں دکیاں کنکاں رہی گیاں نا، او وی آلموسٹ ہی نیرا لگیاں ہویاں۔ انہاں کی عوام ٹوئی رہی ہوسی ہے یا گواہی رہی ہوسی ہے۔ سارے گرائیں وچ کٹائی آلی ایسی کوئی کنک نہیں رہی گئی ہے جس نی کٹائی کیتی جائے۔ دورو دور تساں کی میدان خالی نظر آئی رہے ہوسن۔ انہاں وچ کوئی کنکاں ناں نشان کونی ہے۔ ہن تاں میں نا باڑیاں وی لین ہونیاں پیاں۔ اے وی کٹائی ہوئی چکی ہے۔ کنک وی گان گئی ہے۔ اس نے اثرات اے دا تساں کی پویس وی لگی رہے ہوسن۔ کنک نی کٹائی سوں بعد باڑیاں وچ کنڈیارا پولی بڑی نکلی آئی ہے۔ ہن باڑیاں وچ اساں کی پیر رکھنے دی جگہ نہیں ملی رہی ہے۔ ہر طرف پولی ہی پولی ہوئی وی ہے۔ اس پولی کی ہن نہ کٹیا گیا تاں اگلے سال اس باڑی چ کنک نہیں ہونگی ہے، اس نی جگہ پولی ہوسی ہے۔ اگر کنک ہوئی وی گئی نا، تاں اس کنکا کی کٹنے واسطے ہتھ نہیں ٹکن گیا۔ کنکاں نے سیزن وچ جنڈی نال لگنے بیر، جنڈ ہوئی وی ہے سوئی گٹ، تاں ماشاءاللہ بہت ہی پیاری لگی رہی ہے۔ سیبی بیر ہے اس نال، آلموسٹ ہی اے لدی وی ہے۔ نیچو تے عوام اس نال بیر چھوڑے کونی ہے، پر اس نے اپر سوں چیک کرو ہے، اے فل لدی وی ہے بیراں نال۔ بندے کی بیر چاہیے نا، او آپو اچھو ہے تے چنی کھڑو ہے تے کھوئی کھڑو ہے۔ بیر ہی نیچا اتنے ضائع ہونے پے نا اج کل کہ نا کوئی حساب نہیں ہے، کیونکہ چکھڑ آندی روز ہی آئی جانا ہے۔ جنڈی نال جڑے بیر لگے ہونے نا، او ٹہی پینے۔ اک واری بیر کھاسو نا تاں مزہ آئی جاسی ہے۔ پیسے سانے ہوئی جاسن پورے۔ پنڈاں نیاں ایہہ رونقاں کہ اتھے فل دیسی ماحول ہونا ہے۔ ایہہ جے دیسی ماحول آلے بیر تساں کی کدرا وی نہیں لبن گے۔ ماشاءاللہ جی ماشاءاللہ، کیا ہی ویو ہے شام نے ٹائم نا۔ پرندے ہجرت کری تے اک جگہ سو دوسری جگہ جائی رہے۔ تاں ماشاءاللہ شام نے ٹائم ساڑے گرائیں نا ویو وی بہت ہی پیارا ہے جی۔ ساڑے گرائیں چ کنک نی کٹائی جیڑی ہوئی ہے، او ساری مشین نال ہوئی ہے، اکی دکی ہتھاں نال کٹن ہوئی ہے کنک۔ اس باڑی نی کٹائی ہوئی ہے ہتھ نال، تے اے پرلی باڑی ہے، اس نی کٹائی ہوئی ہے مشین نال۔ تے دوئیں چ فرق محسوس کونی ہوئی رہیا کہ کیڑی ہتھاں نال ہوئی ہے تے کیڑی مشین نال ہوئی ہے۔ تے کوئی پتہ نہیں چلی رہیا کہ ہتھ نال کیڑی نی کٹائی ہوئی ہے تے مشین نال کیڑی نی ہوئی ہے، کیونکہ مشین نال جنوں اتنی پیاری کٹائی ہوئی نا، بالکل انہاں زمیناں نے برابر رکھیا اور کٹائی کیتی ہے۔ تے پتہ کونی چلی رہیا کہ مشین نال کٹائی ہوئی ہے۔ اکثر ویسے اس طرح ہونا ہے کہ او رکھنے اپروں، تے کنک کافی زیادہ ضائع ہونی ہے، تاں اتھوں سامنے پتہ چلی جانا کہ اے واقعی مشین نال کٹائی ہوئی ہے۔ تاں ساڑے گرائیں چ ہفتہ 10 دیہاڑے ہوئی گئے کنکاں نی کٹائی ہویاں۔ تاں پورا علاقہ میرا صاف ہے کنکاں سوں۔ سائیں کوئی کنک نظر نہیں اچھن گی۔ اگر کسا نی کنک اتھا ہے وی ہے، رہنی وی ہے نا، او انہاں نی رہنی ہے جنہاں نے اپنے ٹریکٹر یا جنہاں رہی وی ہے ڈیما پر کنک۔ او اتھا کنک آنی رہے تاں اور گواہی کری رہے۔ کنکاں نی کٹائی نال ہی مال ڈنگر وی کھلی گیا، او وی ہن باڑیں چ آئی رہے، گھاس شاس کھائی رہے۔ اے گائیاں کھلیاں ہویاں، اے ہن اتھا کھائی رہیاں چرا۔ اے باٹیاں باڑیاں جانیاں، کیونکہ اتھا چرا ہونا ہے کافی زیادہ ہے، کیونکہ جڑیاں باڑیاں ہے سن کنکاں آلیاں، اس نے وچ تاں کھنگڑیاں ہویاں۔ اتھا ہے کہ پھوٹ اٹھیا ہوسی ہے، گھاس نکلتا ہوسی ہے، تاں اے اتھوں کھائی رہیاں۔ یا تاں انہیں چرا لبسی ہے باٹیاں باڑیاں چوں، یا انہیں لبسی ہے آڑیاں اپروں۔ ماشاءاللہ چرا شرا کری رہیاں، پلونی شلونی کھائی رہیاں، تاں انجوائے کری رہیاں۔ اے دا عوام کنکاں نی لدائی کری تے جائی رہی ہے، انہاں وی کنک گوانی ہے جی۔ ماشاءاللہ جی ماشاءاللہ۔ اپروں انہاں بیلٹ مارے ہوئے، رسیاں بدھیاں ہوئے تاکہ کنک نیچا ٹہی نہ پے، کنک ضائع نہ ہوئے۔ اگر ضائع ہویا نا تو تھوڑی ہویا، زیادہ نہ ہویا۔ تے ہن نیچا جاسن نا ٹوٹے وچ، اتھوں وی کنک چاسن نا، او اس ٹرالی سٹسن نا تے پھر کنی جاسن نا اپنے گھر۔ کنکاں نی کرسن ہے گواہی۔ اس گلا نا میں وی نی پتا کہ اے کنک اتھا گواسن ہے یا اتھوں اے چاسن ہے، کیونکہ اے کنک انہاں نی ہے۔ تساں کی کنکاں نی کٹائی وی دسی ہے، اس تو بعد کنکاں نی ڈھوائی وی دسی ہے۔ اے دو چیزاں جساں ہوئی جانیاں، اس تو بعد اچھنی ہے کنکاں نی گواہی۔ او جائی رہیا جی ادھر۔ تا دانے نکلی رہے اے داخل۔ شیراں کی گڈی جائی رہے آرام سکون نال۔ اے پاپا اتھے اگے کری رہے، تے اتھے اے پاپا گڈی چائی تے مشیناں چ پائی رہے۔ ماشاءاللہ، تو چیک کرو جی، دانے نکلی رہے، بٹلا ہی پئی رہے۔ دانے ہن بائی رہے جی تروڑے وچ جڑے نکلتے سن۔ اے کنک چائی تے ٹریکٹر وی آئی گیا جی، گواہی واسطے۔ اسی ہن اتھا سٹسن ہے۔ پھر کنکاں نی گواہی ہوسی ہے۔ کیونکہ اگلی کنکاں ختم ہونی پیا، تو اے ہن ریورس لاسن، تے اسی کی گھنی جاسن اس جگہ۔ اے ہن ٹریکٹر ریورس لگی رہیا ہے جی۔ اے سا چیک کر لو جی کہ ریورس کس طرح ہونا پیا ٹریکٹر۔ اتھا فل ڈرائیور چاہینا ہے۔ کتنی جگہ جو ہے کڈی رہیا جی پاپا سارا ٹریکٹر۔ زمیندارہ بڑا اوکھا ہے جی، سوکھا نہیں ہے۔ اس واسطے بڑیاں محنتاں کرنیاں پینیاں یا بڑے رولے تکنے پے، پھر جائی تا اے کم ہونا پیا۔ پاپے ہن جیک لایا، ٹرالی کی کری رہے خالی۔ اس کنک نی گواہی واسطے اسپیشل ٹریکٹر آندا رہے۔ اے ٹرالی ہن ٹریکٹر خالی کری تے جائی رہیا۔ اے کنک اس سٹی ہے۔ باقی گل ٹریکٹر چیک کرو۔ اے اسپیشل ٹریکٹر ہے جی، جڑا اس کنک نی گواہی واسطے لایا گیا۔ میسی فرگوسن 240۔ پاور اس کی کافی زیادہ ہے جی، تھوڑی نہیں ہے۔ باڑیاں لینے واسطے، کنک ڈھونے واسطے، کنکاں نی گواہی واسطے بڑی بہترین چیز ہے۔ اے وی کنکاں نی نگرانی کری رہے جی۔ السلام علیکم، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ ماشاءاللہ جی۔ کیا ناں آ؟ موسیٰ۔ موسیٰ۔ ابو نا کیا ناں آ؟ ابو نا ناں؟ ساجد۔ حافظ ساجد نا بچہ ہے جی، ماشاءاللہ۔ اے کنکاں نی نگرانی کری رہیا۔ اے حافظ زکریا نا بچہ ہے۔ اے دوئے بچے اتھا نگرانی کری رہے جی۔ تساں وی آئے ہو ہے؟ جی، کیا حال آ؟ سویلے نے کتھے سو؟ اساں کمے چ مصروف ہاں۔ ہن ٹائم ملیا آ؟ ٹائم ملی گیا ہن۔ یا راتی وی گچھسو ہے؟ یہ کیا دینے؟ نال ہی بیر جی، واہ جی واہ، فل دیسی ماحول، پیندی بیر ہے جی۔ یو کے تو آئے بیر ہے لوگو۔ یو کے تو آئے؟ ہاں، ہاں۔ اے سارے صحیح ہے یہ۔ اے پاکستانی برانڈ ہے۔ اے پاکستانی برانڈ ہے جی، اسپیشل دیسی ماحول۔ پیندی بیر جیہڑے ملنے بڑے مشکل ہے۔ اے کسا بندے کی نصیب ہونا جی، حافظ جی؟ جی، جی۔ کسا کسا بندے کی نصیب ہونا ہے۔ یہ چپنے ہو؟ اپروں گڈی آئی رہی ہے جی، لوڈ ہوئی تے کنکاں نال۔ آرام سکون نال اسی آنی رہے کہ ٹریکٹر پرتن نہ جائے، گڈیاں نیچے ٹہی نہ پے، کہ اگر ذرا کی بیلنس آؤٹ ہویا نا، تاں گڈیاں ساریاں ٹہی پیسن ہے۔ زمیندارہ بڑا ہی مشکل ہے جی، بڑا ہی مشکل ہے، سوکھا نہیں ہے۔ واہ جی واہ، پا بیریاں سا ڈرائیوریاں چیک کرو ہے، نواں ڈرائیور گیا سارا، ہن پتہ نہیں کہڑا چلنا ہے۔ اسی باہر ایہہ کہ ادھر پھیری تا ادھر آنا ہے، تو جائی تا ادھر لانا ہے۔ اگے ہی گڈیاں پیاں ہوئیاں اتھے، تاں اے ہن ٹریکٹر کتھا ہے؟ اسی کی ذرا ہن ادھر اگے جائی تے کھلاسن ہے۔ پچھے جگہ بنسی ہے، تاں پھر اسی گھسن ہے۔ بالکل، اسی ادھر ٹن کے نینا تا آنسن ہے۔ تے جیک اس طرح چاسن ہے تے گڈیاں نیچا سٹی ہوسن ہے۔ روٹی کھائی رہے ہو؟ ہاں۔ دیہاڑی کتنے کھائی ہونے ہو؟ کھائی ہونے، 60، 15 کھائی ہونے۔ 60، 15 من یا کلو؟ اج کتنیاں ٹرالیاں لوڈ کیتیاں نے؟ 20 ٹرالیاں۔ اچھا، ہور لدسو یا بس؟ راتی؟ ہور کوئی بندہ ہوسی یا تساں ہی ہوسو ہے ہن؟ اے وی نال ہے۔ ہور جی، کیا حال ہے سر؟ ٹھیک ہے؟ کیا نام ہے؟ آواز کوئی چھوڑا۔ کم ٹھیک جائی رہیا؟ ہن بھی نال صحیح ہو؟ ہاں جی۔ انہاں تو آواز ہی کونی نکلا، روٹی کونی کھادی بھائی؟ اے پنجاب تو آئے جی، منڈی تو، منڈی بہاؤالدین تو آئے۔ کوئی آواز کونی نکلا انہاں نا؟ او نسوار سی، نسوار۔ اچھا، میوہ پایا انہیں؟ میوہ پایا نے۔ صحیح ہے، او جب تک نہ پیا کم نہیں ہونا۔ زیادہ ہی نہیں ہونا۔ اپنے گرائیں چوں نکلی تے جیسے ہی تساں خادم آباد آلی سائیڈ اچھو نا، تے اتھے کنکاں اسے طرح کھلتیاں ہوئیاں جس طرح انہاں رہیاں سن۔ اج اساں کی مشیناں نظر آئی رہیاں کہ اتھے آئیاں کٹائی کری رہیاں، او وی کھلتیاں ہوئیاں۔ پتہ اسے چلی رہیا نا کہ کنکاں جیہے نیلیاں ہوئیاں۔ کنکاں نیلیاں کونی، کنکاں ہن میں کالیاں ہونیاں، صحیح پکیاں ہوئیاں، انہیں ہتھ رکھو نا تے اے بھو بنی جاسن، اتنیاں پکیاں کنکاں۔ پر پھر وی عوام کٹائی کونی کرانی پئی، کیاں کہ پئی جانی ہے بارش، اک دیہہ چھوڑی نا دوئے دیہہ بارش ہوئی جانی ہے، تے عوام آنی ہے رہنی دیو کنکاں، انہیں کیا کٹائی کرساں؟ تے ہن باڑیاں چ وی بھنگ جمنی پئی ہے، کھیوی تاں سکی گئی ہے، پولی نکلنی پئی ہے، تے اے کنکاں بعد چ کٹائی ہونا مشکل ہوئی جاسن ہے۔ تے عوام کی ایہہ آکھساں کہ اک دو دیہاڑیں چ زور لاؤ ہے، تے اے کنکاں مکائی رو ہے۔ پر عوام ٹرائی کری رہی ہے، کوشش کری رہی ہے کہ انہاں کنکاں کی جلدی سے جلدی مکاؤ ہے۔ ادھر وی مشیناں لگیاں ہوئیاں، ادھر اوپر وی مشیناں لگیاں ہوئیاں۔ عوام دوڑو دوڑ کنکاں نی کٹائی کری رہی ہے۔ نہیں پتہ ہی ہے، موسم نا کوئی پتہ نہیں ہے، کسا ٹائم وی موسم خراب ہوئی جاسی ہے۔ ہن اتھا دھپ نکلتی ہے، ہوئی سکنا راتی بارش آئی جائے، ہوئی سکنا راتی چند چڑھیا ہوا ہے تے سویلے بارش آئی جائے، کوئی پتہ نہیں کسا ٹائم وی بارش اچھی سکنی ہے۔ تے باقی ساریاں دعاواں کساناں نال ہی آں کہ انہاں نیاں گھلوٹیاں بھرن جان تاں پھر بارش اچھے۔ تے باقی اج اساں ویڈیو تکی ہے، اج نی ویڈیو چ اساں اپنے گرائیں نی سنگی صورت حال چیک کرائی ہے کہ ساڑے گرائیں چ صورت حال کیا ہے تے باقی صورت حال کیا ہے۔ باقی ایریا چ تاں کنکاں اسے طرح کھلتیاں ہوئیاں، پر ساڑے ایریا وچ کنکاں بالکل ہی صاف ہوئی چکیاں، گان گیاں، لوک دانے وی کھانے پے۔ تے باقی اگر اج نی ویڈیو دوران کسا قسم نی غلطی کوتاہی گیا تاں معاف کریا، تے بہت جلد سواڑی خدمت اک نویں ویڈیو حاضر ہوساں۔ تب تک دیسو اجازت، فی امان اللہ۔